Kan go a ala taa peesi, ma u ná o go a Afrika. Mi á wani go pasa mi tow neti gi maskita nyan. Mi bel fu suku wan peesi gi u. Gadu. A wan moi hotel u o de, baby. Bel reserveer tu ticket, u o go a Afrika. Sonde sa i kon ya, yee. Sensi di mi kon ya, mi á poi puu mi ain fu a uman de. I lobi den silenki. Moi baaka pobiki, mi Gadu. Hello, mi howpu taki a nyanyan switi gi unu. Un wani wan taa sani? Tamaa mamanten da mi o kon teke i na hotel anda. Mi o gi i a tour. Je promise mi? Ee. Da mi o sidon a mi hotel kamba e wakiti i. Ala den sekonde mi o go e teli. Baala, mi e si taki i e bigin lobi a meisyo. Saide meke i e taki so? Ala den sani san mi e si, mi á beendi. I e si? Meisyo, luku fa i moi. Ipi e kwete. Kande nownow i e denki taki a koli mi e koli i. Ma mi sabi san mi e fii. A fu dati ede mi nái feele fu taigi i taki mi lobi i. Bosi mi. I e si enke Bel o de anga wan taa uman nownow pe a de ape. Luku mi a ini mi ain. Da i taigi mi taki i ná abi wan uman ini i kondee e wakiti i. Mi ná abi wan uman e wakiti mi anda. A ná ala sama sabi fu lei. Wow, mi kan kon na a tow fesa fi i? Eeye, mi be o breiti efi i kon. Mama, i sabi taki mi á lobi verrassing, tò. San de? Tide yu o go trow nanga Lovet. Suma na a meisyo disi? Anga a uman ya mi o tow. San? Meki mi bigin bari yu. Mi no wani si yu nanga mi boi moro. Tide na en trow dei. A tow libi, a abi tyaipi sani fi i fusutan fi en, yee, boi. Na tu ati e kon miti a wan na ape, yee, boi. W'e toon wan. A uman fi i, a mu de yu beste mati. A ati fi i e naki. Sabi fa i e tii en. Yu á mu meke krapa anga en. Ma ya, nownow u lati kaba, yee, du gaw meke i kon miti u. A peesi, a lai anga omen fu den gasten san u be kai kon. Ná meke den si u enke grappenmaker, yee. Mi wani fi i du wan sani gi mi, yee, Lovet. Stop a tow osu sani. Da u daai go baka a u kondee. Mi anga yu o taki te mi daai kon baka a osu. En mi wani de seiker taki a sama san mi o teke fu tow anga en mu de a yoisti wan. En mi fende en. En mi wani fi i fusutan mi. Mi ná o tow anga Lovet, mi á wani en enke mi uman. Na Sombe mi wani enke mi uman. En solanga mi e libi mi o tan taki a sani de. Mi e fii sitee, yee, Bel. Mi yee ala sani. Mi wani yu, yu dda, yu mma, anga ala den taa sama fu unu, u á mu kon koosibei fu mi moo. U á mu kon koosibei. Mi á be tow a dei de moo. Saide? Mi á poi taki a sani de nownow. Meke mi gi i a kaita fu mi, da i kan bel mi te i frei. Lovet. Lovet, Lovet. San e pasa anga i? Na mi, a Sombe. A Sombe fu Gambia. Oh. Mi wani fi i meke kenesi anga mi man. Bel, kon luku a mati fu mi. Disi na a mati fu mi, Lovet. A wan san mi be miti a Gambia. Oh. Disi na a man fu mi, Bel. Anga en mi tow. Gi mi paadon. Papa, now mi e si taki mi lasi wan bun sani san mi be abi langa ten kaba. A san dati? I de seiker taki i wani tow anga a boi dati? Mi e fii gi en. I lobi a uman ya ete? Mi e taki anga yu, a moo betee i piki mi. I lobi a man di den e kai Bel ete? Ikenna. Sisa, fa i go? Mi e si taki ai go bun anga u. Oh, luku den sisa pikin fu mi. Fa ai go anga u? Mi howpu taki u e du u besi a sikoo, yee. Mi bai wantu switi sani gi u. Luku ya, yu na a moo gaanwan. Go anda, da i go paati anga den taawan, yee. Oke, mi o go sidon anga u later. En Ikenna, ai go bun anga i tu? Ai go bun anga mi, yee, sis. Mama, luku sisa kon a osu. Mama, fa ai go? Blesi wi, Tata fu Jesesi, anga a lobi fu yu anga yu genade. Gi wi kaakiti. En noiti yu á mu fika u, a ini a nen fu Jesesi. Amen. Mama, mi be feegete fu aliki a peesi, yee. Oke, mi boi, da i lon go aliki en gawgaw. Mama, mi be bai den sani disi gi yu esde di mi daai kon baka. Ma yu ati be boon, dus mi á be gi yu den moo. Mi taigi yu taki mi wani den tyobo sani de, mi abi koosi fu wei. Aa, mama. Dyonson u kaba begi, yee. Aa, san meke yu e du so, mama? Yu dati tapu i baaka mofu. San i sabi fu den sani ya? Bigin mars go aliki a dyali, yee. Aliki mi bun. Mi taigi i taki yu á mu tyai ná wan sani kon gi mi moo te i kon anga i man ya. Yu e fusutan mi? Ee, mi e si san taanga so. Mi á wani ná wan sani fi yu. Mama, mama, fu saide? San meke yu e libi so anga mi den dei ya? Mama, fu saide meke yu ná abi wan pikin pasensi anga mi? Mi ná o poi tow anga miseefi, tò. Dati be o bun, tow anga iseefi. Dati a i saak. San mi o du anga den tyobo sani ya? Mi taigi i taki mi ná a koosi fu wei? Den wan san mi man bai gi mi, mi abi den ete. Mi ná abi san fanowdu, yee. Go da i wei den. Yu a wan uman tu, go da i wei den. Luku san i wani du anga den, yee. Ná bai sani tyai go gi mi ya. Mi taigi i kaba. Efu a ná mi pai bai den gi mi, da mi á wani. Victoria, mi á wani, go suku wan man. Yu uman. Nonsens. Anne. Madam! San e pasa? Mi ta begi tangi tangi di wi fi mama san fa ta buli buli so, a suku mama ta du en bunu. Oke, sorry, en. Kon mi yeepi en. Na ti bon ye damo. Ana Berta. Tante. Pe Eunice de? O tante, a á kon a wooko tide. San? Ma luku o lati a de. A be kon eside? Eside seefi mi á si en. Da sowtu libi na a libi de? A o kon nomo. Ei, fa i go? Now mi doo ye, mi weli. Eunice, san meke i e kon so lati a wooko? O, mi be go teke wan sama na luchthaven. Eunice, net mi yee taki i e bigin anga wan libi di mi á lobi. Ya na wan bakbawenki ye. A mi vriend be komoto na buitenland kon, da mi go teke en. Da sama i taigi? Sowtu wisiwasi sani i e kon akisi mi ya? Fu sowan pikin sani da i wani sitee an? Eunice? Eunice, ma i bai yu fusutan? Sani á pasa anga mi. A yu abi problem. Mi si taki i e dyalusu a mi tapu. Fu di mi dati o toow. Eunice? Eunice, mi taki da i kon ya baka. Siteki anga i wooko. Eunice! I sende a go? Sorry, sorry, mi. Na spa tanto. Gadu, mi e begi. Gadu, blesi mi. Blesi mi, Gadu. Noiti mi o fika i, noiti. Mi wani meke i blesi mi. Mi o tan e begi fu te i piki mi ye. Kon da i blesi mi. Blesi mi, meke mi fende wan man di lobi mi. Wan lobi fu mi ati. A mu de wan pisi fu mi sikin. Luku fa mi e begi, mi Gadu. Ala sama e diingi mi, mi Tata. Mi mama seefi á wani si mi. Mi Tata, blesi mi. Blesi mi anga wan man. A te den si taki mi abi wan man fosi den o bigin lobi mi. Blesi mi, Gadu. Tata, Sara akisi fu wan beibi. Da yu be gi en wan pikin. Daniel be akisi fi i luku en. Da yu be piki a begi fi en. O Gadu, mi e begi, mi ná a wan taa sama fu mi go. A yu namo poi yeepi mi. A yu na mi howpu, yee Gadu. Hei! A yu poi yeepi mi. A yu wawan sama kan begi da a kisi piki. Papa, luku fa mi e kon a yu fesi anga wan tyali ati. Papa, i taki te u de a ini nowtu da u kan kai a nen fu yu. Da yu o gi u piki. Mi e begi i, Gadu. Tata. Fa i go, meneer? Oh, a nango bunu, e. Meneer, fa mi e wooko taanga tu, da ala mi neki anga baka e hati mi. Mi howpu taki yu abi deesi san kan yeepi en. Aya, kei kuma mi abi wan lo deesi da i yee, ma mi da singi ati. Tu i musu bebe te i go a osu. Bifo i go kandi no i bebe tu moo. Bebe disi de wan seefi fasi tu. Disi da karpal, wan mamate, wan sapate, ku wan neti. Gaantangi yee, mi howpu taki den e wooko, te mi diingi den. Na fee mma. Omen mi mu pai? Feri taki a sa de no. Gaantangi yee. Mi sa akisi wan soni o. Ya. I fasi fa mi ta si i tu. Mi lobi i yee. Gaantangi fi i yee, mi seefi lobi i tu. Tuu o. Gaantangi. Fa mi sa miti ku i baka? Kande yu á sabi, ma u a birti sama. Mi e libi na taa sitaati anda. Oo, mi ta fusutan. Mi ta fusutan. No, fa de ta kai i? De ta kai mi Zet, ma Zet den e kai mi nen. Ma i sa kai mi Zet. Mi nen a Victoria. Victoria? Vicky? I ná e fii de waiti o. Ya, ya o sipai mi kon luku i a osu aka. Bika mi be o ke si waiti fesi fi i aki baka. Dati be o bun yee. Mi ná e fende en ede. Gaantangi, gaantangi. Kande ma ya mi e kon luku i a pisi aka. A de fi gi mi taa yee, mi lobi san i e taki, wo miti. Be na mi musu da i gaantangi. Mi abi mi mente a be o fan kon. Andi a numero sitaati? Nummer 14 o dyemba sitaati. 14 o dyemba sitaati. Oh, mi o fende en. Oh, mi howpu i kon luku mi. Zeker mi e kon, zeker mi e kon. A bun, da wo miti. Waka bun, mi prinses. Hello, dame. Fa i go anga i? A e go. Mi de kai Charles, manager u di banku aki. A tuu? Wei wei. Mi nen a Victoria. Mi breiti u miti. Mi seefi tu ye. Oke. Yee ya, mano. San meke i akisi so? Ma u di mi ke sabi moo bunu. No ye, mi ná abi man ete. Mi lobi ye. Oo, gaantangi fi i ye. Fa mi o sa si i baka? Ma poi. Da mi nummer fi i be mi sa beli i no? Oke. En dan luku aki, kai ta u mi, di i sa beli mi te i ke tu. Oke, mi o beli i. Yu teke a nummer fu mi? 597 33 295 99. Da i kan beli mi. Zeker mi o beli i. Oke. Mi ke fu u miti baka, bika i da wan waiti mu ye. Da wo miti baka. Waka bun ye, later. Mi breiti ye, taki i piki den begi fu mi Gadu. A ini tu muini. Ne i meke mi miti dii man san mi be kan toow anga en. Now mi á sabi anga sowtu wan mi mu libi a osu. Sowtu wan mi mu teke, mi Tata? Mi lobi Seth ye. Ma Chris gudu. En Andy seefi tu. A taanga ye. Mi lobi Seth anga hii mi ati. Mi lobi en fu tuu. En mi de seiker taki a lobi mi tu. Mi Tata, paamusi mi taki noiti a o du wan sani san o booko mi ati. Mi sili. Mi ati. Anga ala sani fu mi e angii fu Seth. Na en na a man san mi wani toow anga en. Ai meke mi fii enke wan uman. En meke didibii ná kon poli sani gi mi. Yeepi mi. Mi mma, e libi switi anga mi now enke fa a be de kaba. Fu di i gi piki tapu mi begi. Mi breiti ye, i mu gi Gadu tangi, a makiliki san ye du ye. Mi lobi, mi seefi e gi Gadu tangi ye. Ma, ya sabi sowtu problem mi abi. Taa san na en? Mi á sabi sowtu man mi mu teke. Sowtu man mi mu teke. Fa ye bedoel ya poi? A sani ya taanga, sowtu wan fu den i mu de anga en. Ala dii abi sani san e law uman ye. Vicky. Aliki mi bun ye. I mu gebroiki a kansi ya fu meke a libi kon moo makiliki gi i, solanga ye libi. I sabi to. A á taanga. Eeye, a makiliki. Dus, sowtu wan mi mu teke? A yee wan yee fu mi mofu ete. I sabi taki efu i toow anga Seth, a pina pina yo tan. A ná so? Chris seefi ná o bun gi i. Eeye. Ma, meke mi á koli i ye, i sabi sowtu wan mi o teke? Andy? Seth. San? Victoria, a fusutan i ná abi? I nái si taki i abi moni moo a man de? Ee, ná du enke i nái si. Victoria, opo den ain fi i ye. Ifi, mi ná o koli i, mi lobi en. Mi lobi en anga mi ati. En anga en mi o toow ye. Meke mi yeepi i fusutan sani ye. I nái si taki Seth a wan pikin siten ten a abi, ai seli deesi, a ná abi peesi fu tan. A kalpolo o gwe nyan hii dei. Victoria, mi e gwe a mi osu ye. Ifi, nono baa, nono baa, san meke ye libi so, san meke ye gwe? Ifi, mi anga yu a mati to, yu á mu du so ye, a lobi mi lobi a boi. Ifi, yu á mu go baa. Gadu. San na a sani san e kon miti mi ya? Saide meke a mati fu mi e du so? Mi lobi Seth anga hii mi ati. So, a man san i taki i de anga en ya, sowtu wooko ai du? En fu sowtu kondee? Mama, en fu Bronsi. En a abi wan pikin drugstore fi en. A nái libi faawe fu a osu fu mi a foto anda. Pikin drugstore? Eeye, mama. Dus a den sama de abi den pikin pikin wenki san e gei siten ten a seipasi? Eeye, mama. Da i taki en fu Bronsi? Eeye, mama. Oh, Gadu. I sabi o langa mi be wakiti a sani ya? Mi mu dyeka. Mi o si mi gaanpikin. Mi Gadu, yu a wan libilibi Gadu. Gaantangi fu a bun san i du mi. Jehovah mi Tata. I bigi ye. Gaantangi, tangi. Gaantangi o. Feki. Mama. Tyai en kon meke mi si. Hey, mama. Mama, gaantangi, tangi fi i ye. Mama, gaantangi o. A so mi e lobi en. Mama, gaantangi, luku fa mi e breiti. Now yu e du enke a mi a yu mma. A mi gaanpikin mi be wani, feele meke mi be du so. Mama, gaantangi ye. Ifi! Victoria. Welkom ye. Gaantangi ye. A langa u á miti. Pe i be de so? Mi o taigi i, mi o taigi i. Kon sidon. Sidon, sidon. Luku fa mi be seeka den sani ya, den toow foto fu mi. Luku den, mi e sorteer den, den moi ye. I lasi ipi. Hey, baby, oh. Ah, baby. Hallo, fa i go? Mi lobi, paamusi mi taki i o luku iseefi bun pe i e go anda ye. Mi paamusi. Mi o hangi fi i ye. Mi sa hangi fi i tu ye. Mi baby, luku a mati fu mi, Ifi. Unfa nango koi? Bun. Disi a mi man. A bi de a i toow u? No, a á kon. A be de a doose kondee. Dus a lasi ipi ye. We, a á bi kon, na a lasi hia tu. Oké, ma welkom. Gaantangi. Baby, mi abi u go ye. Mi kan meke lati. No, luku u seei bunu ye. Oké, da wi o miti. Oké, da wi o miti. Mi lobi nango. Ifi, Set a wan bun man ye. Gadu sabi san a ati fu mi lobi. San meke i e luku mi so? Victoria, toku i go toon anga a pina sani ya. A sama sa i taki a yu man, da a ini yu osu a foloisi kon libi anga yu. Hei! Victoria, i e gi mi syen. Ifi, mi á wani meke i kon de a mi osu ya e kosi mi anga mi man ye. Mi á wan pikinenge. San meke i wani kon taigi mi san mi mu du? Dus a so a sani o kon de now. A e hati mi gi i. Gaantangi. A yee mi yee a wan peesi, ne en mi taki mi e kon si fu miseefi. Mi e winsi wan switi koloku toow libi. Gaantangi, tangi fi i. Victoria, noiti moo i bel mi ye, winsi a e go efu a ná e go a ini i libi. Mi á sabi. Ei fa ye, Ifi. I á mu denki mi e tapu i fi i á go ye. Ma mi wani meke i sabi taki ala sani fu mi o waka bun a ini a nen fu Jesus. Baby. Oh, mi si i ta mei wan lo berekening de. Eeye, eeye. Bunbun soni. Gaantangi. I ta wooko. Mi lobi fa i ta wooko. Gaantangi ye, mi baby. Baby, mi ta pakisei wan soni tu. I sabi o, i piki bedrijf u mi, mi si taa a ta goo dee daka aki, toch. Noo mi ko si taa mi musu mei kamian ko moo bigi. Bika i kamian ko piki poi. Bo wan makisi, mi bai moo hia soni buta de. Nownow, toch, wantu nyunyun deesi kon a i kondee. Ma den dii, toch, seei mi sa bai den hia. En mi bi abi wan piki moni taa mi sa brei uit, bai wan piki soni, sabi toch. Ku di de bi o mei moo moni, moo sembe bi o ko a wenke u mi. Ma a tyali taa mi á abi moni, toch. En so mi ta pakisei, mi á sa fa mi o du di soni aki. En mi bi o sa... Baby, taki nomo taki i wani leni moni a mi ye. We, ai. Mi bi o tei moni fi i, ma mi á sa se mi musu go, toch. Na san de i e feele fu akisi? I sabi san? Mi be poti moni a wan se fu mi be opo wan taa filiaal ye. Ete wan kapsalon. Ma efu i dati wani brei uit, da mi o gi i a moni. Dus tamaa da mi e teke a moni gi i a bank. Fa i e lafu so? Gaantangi. Ma mi howpu taa mi á ta poi wooko fi i ye. Mi á ke be soni fi i go baka u mi hedi. No, no problema, den kan bigin gi i wan sani ye. Thank you. San? Muyee, 15.000 i da mi? Mi á bi sa taa i o bi da mi so hia. Hopo, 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 kon baasa mi, kon baasa mi. Ai be, mi ta lobi i so, gaantangi, gaantangi. We, hii di moni i da mi aki. A du, baby, baasa mi. Vanaf tide, yu da mi konu muyee. Gadu blesi i daka di mi ku i miti. Kaba ye. A mi na sama fi i ati ye. Mi ta wai, meni, baasa mi, mi lobi. I tyeki aki tu, a o tooka mi libi. Someni soni mi sa du, bai paanga, bai sitonu, bai disi. Rusta, fa i e aliki so? Mi sa fa musu dai kan i mu ye. I didn't expect this. It's okay, it's all right. You can manage it. Disi da den lasti vitamin peiki di wi abi o. No ye, wi abi wantu taawan ete. No, den multivitamin we, den de ete o. Umeni fu en fika ete? Mi teli en esde, wi abi dii kaiton. Ma a fasi fa den klanti e kon bai den sani, a be o bun efu i bestel baka. Okei, no, mi sikiifi en buta aki, no, mi buta en bestel en anga mi anya. Bika efu mi á sikiifi en no, mi sa feegete tu. Mi no taki so. Koloku ala sani e go bun ye, enke fa data taki. Mi lobi ye. So, mi lobi, no fight a fi i, no. No, i si en fesi. Ya leti, ya leti, mi ta si, mi ta si tu. Mi howpu tan, womi ye. Be careful, be careful. Delicious. As usual. Which one do I keep now? Kaba. San ya du anga en? Kii mi, a kii mi. Andui. Baby Andui. Mi bee nyan mi. Beta, eno. Eno, u musu go a data, u musu go a data, u musu go a data. Okei, baby, kon, kon. Okei, bem sama, bem sama. U kon baka, u kon baka. Bow go, bow go. Rustig, rustig, rustig. Ah, baby. Ai, ai, ai. Rustig. Okei, okei, bow tan moo so, bow tan moo so. Bem, puusu en tu, puu a pasi. Ai, ai, rustig, rustig, bow go, mi ta fusutan, mi ta fusutan, bow go, bow go. Okei, baby, mi ta steun i. Bow go. Mi ta fusutan ye. Luku i waiti baby fi i aki. Gaantangi, gaantangi o Gadu. O fa, mi baala? Sorry, man. Ma yu á be de a LTS 3, no? Ai. Na tide ya mi slaag komoto a fan B. Da yu na Zed a de kai. Ai, mi ya. A gei go, ma mi si yu wan kamia tu. Ma wakti. Wakti. Mi sabi. Ayalogu. Don Ayalogu, to. Eye. Bika u be de a wan sei klas. Eye. Ai, to yu we. Ma now den e kai mi Don. Ah, Don. Man, we i tooka se. U sa e go sota i tooka so mi bika. A to se kon de tali bio. A de fi i go kon pasa na fosi ka de wan gaan mannenge enke mi ye. A pikin koloku mi abi. Ya leti, ya leti, ya leti. Mi breiti fu si i, boi. A langa wan mi miti yu. Mi be si i wan dei o. Ma mi be e twijfel efu a yu. Ma fa mi si i ya, da mi de seiker. O, mi ata fono ta mi si i baka e. Don, womi. Ai, boi, sama ne? O, muyee o. Kon, be mi meke kennis, kon. Fa i go, mevrouw? A e go. Mi na Don. Mi anga a man fi i be de gaan mati di u be de a te kodri. A wan bun ati sama ye. Mi breiti fu miti i ye, Victoria. Dati i sabi mi nen? Eye. Ya sabi san mi sabi. Pasa wan bun dei. Ei, Zed. Waka kon anga mi na wagi even. Meke mi gi i a kaita fu mi. Okei. Eye. Okei, mevrouw. A no de kwesi enke. A wan uitnodiging gi wan fesa. Mi wani meke i kon anda. Kon mokisi anga wantu moniman. I mu kon ye. Okei. Da u kan taki abaa a ten di u be yonku. Ya to, fa a be de u be de a sikoo. Don, Don. Okei, mi mu gwe, den taa mati fu mi e wakiti mi kaba. Okei, probleem. I mu kon miti mi ye. Seiker mi o kon. Waiti wagi i abi aki. Okei, wi o miti. Okei, da wi o miti. Luku aki. Billionaires Club. Mi lobi, Billionaires Club. Be chukwi na nukwa. Ewo, nwa bịara ụwa na-ete ọbọtọ akụwa dị ụwa jọka. Ee, ije ụwa mọ. Ewo, ee, ije ụwa mọ. Ewo, Victoria na-aga n'ike maka ije ego. Ewo, nwa bịara ụwa na-aga n'ike maka ije ego. Ewo, ee, ije ụwa mọ, o siri ike. Ee, ije ụwa mọ, o siri ike. Akwa Victoria na-ebe chukwu ị na-anụkwa. Ewo, nwa bịara ụwa na-ete ọbọtọ akụwa dị ụwa jọka. Ije ụwa mọ, ewo. Ee, ije ụwa mọ, ewo. Victoria na-aga n'ike